ዝርዝር ዜና። ኤርትራ ብዕቑር ጸጋታት ማዕድን ሃብታም እያ። እዚ ጸጋታት እዚ ንወለዶታት ዝቐጽል ኣገልግሎት ንኽህልዎ ድማ ጻዕሪ ህዝብን መንግስትን እዩ። ኩባንያታት ዕደናታት ዛራ፣ ቢሻን ኣስመራን ነዚ ጸጋታት እዚ ኣብ ምድህሳስ ካብ ዝነጥፋ ዘለዋ ኣስታት 17 ትካላት እየን። ንውጽኢት ስርሐን ዘላለ ምርኢት ድማ ኣብ ፈስቲቫል 2016 ኣቕሪበን ኣለዋ። ብዛዕባ እዚን ካልእን ጋዜጠኛታት ሳሙኤል ተኪኤን ሸዊት ገብረብርሃንን ዘዳለውዎ ጸብጻብ ሸዊት ገብረብርሃን ከተቕርቦ እያ። ኣብ ኤርትራ ዝነጥፋ ዘለዋ ኩባንያታት ዕደናታት ዛራ፣ ቢሻን ኣስመራን ኣብ ሃገራዊ ፈስቲቫል ንንጥፈታተንን መጻኢ መደባተንን ዝገልጽ ምርኢት ኣቕሪበን ኣለዋ። ኣብ ኩባንያ ዕደና ዛራ ሓላፊ ክፍሊ ዳህሳስ ኣቶ ዮሴፍ ታደሰ፣ ኩባንያኦም ን14 ዓመታት ኣብ ዳህሳስ፣ ን2 ዓመታት ድማ ኣብ ምውዳድ ትሕተ ቅርጺ ክትነጥፍ ድሕሪ ምጽናሕ፣ ኣብ ደረጃ ምህርቲ ከም ዝበጽሐት ገሊጹ። ዛራ ከም ትካል ዕደና መሰረት ምህርቲ ወርቂ እያ ተፍሪ ዘላ ማለት እዩ። ኣብዚ ግዜ እዚ ብዳህሳስ ኣቢላ ብማይኒን ኣቢላ ዝረኸበቶ ፍርያት ኣብዚ ግዜ እዚ ወርቂ ነፍሪ ኣለና ማለት እዩ። ካብ ቢሻ ፍልይ ዘብሎ ቢሻ VMS ዝበሃል ብወርቂ ጀሚሮም ኮፐር፣ ዚንክ፣ ሲልቨር እዚኦም ዘለዎም እዮም ኤክስትራክት ዝገብሩ ዘለዉ። ናይ ዛራ ግና ወርቂ ጥራሕ ምዃኑ እዩ ፍልይ ዘብሎ ማለት እዩ። ንነጋድያን ፌስቲቫል ኣብ ዝሃቦ መብርሂ ኣቶ ዮሴፍ፣ እታ ኩባንያ ዘመናዊ መሳርሒታትን ዓለምለኻዊ መለክዒታትን ብምምላእ ኣብ ወርሒ ታሕሳስ 2015 ግቡእ ስራሓ ከም ዝጀመረት ሓቢሩ። ብኻልእ ወገን ኣብቲ ፌስቲቫል ቀሪቡ ዘሎ ፍርያት ቅርጻ ቅብኣን ኢደ ስራሓትን ኣብ ርእሲ እቲ መንነትን ባህልን ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ምጉላሕ ዘለዎ ተራ ነቲ ሃገራዊ ምትእኽኻብ ሕብሪ ወሲኹሉ ከም ዘሎ ስነ ጥበበኛታት ሓቢሮም። እዚ ፌስቲቫል እኾን ኢለ ዝሓሰብክዎን ኣብቲ ናብራ ጉስነት ምስ መነባብሮ ናይቲ ሕብረተሰብና ዝኸይድ ዓይነት ናይ ባህሊ ስራሕ እየ ሰሪሐ ዘለኹ። እዚኣ ኣዴታት ማዕረ ክንደይ ድሕሪ ኣሰብእተን ከይነን ኣብቲ ስራሕ ዝገብርኦ እኽሊ ከዝርዋ ኣብ ትሕቲ ሓገዛት ዝገብርኦ ማለት እዩ። እዚ ኸኣ ኣብ ባህልና ማለት እዩ ብዝያዳ ኣብቲ ናይ ሳዕስዒት ወኒ ሓደ ብስምዒት ክስዕስዕ ከሎ ንምግላጽ ማለት እዩ። ብዝያዳ ኸኣ ኣብቲ ባህሊ ነቲ ባህሊ ቁሩብ ንዑኡ ንምግላጽ ኢለ ነዚኤን ቁሩብ ኣቕሪበየን ዘለኹ ማለት እዩ። በጽሒ እያ ትብል ኣርእስታ። ከምዚ ንሓደ በጽሒ መንእሰይ ናይ ሃገረሰብ ገለገለ ዝውክል እዩ። ምኽንያቱ ንሱስ ነቲ ባህልና ንኸይጠፍእ ኢለ ዝፈተንክዎ እዩ። ምኽንያቱስ ሓደ በጽሒ እንታይ ዓይነት ኣቃውማ ይጥቀም ወይ ዝደልዮ ነገር ኣብቲ ናይ ገጹ ስምዒታት ገለገለ ዝጥቀመሉ ንዑኡ ንኸንጸባርቕ ኢለ እየ ነዛ ስራሕ እዚኣ ክሰርሓ ፈቲነ ማለት እዩ። እቲ ንሰርሓሉ ንጥቀመሉ ዓይነት መሳርሒ ጭቃ ናይ ዓድና እዩ። እንደገና እቲ ዓይነት ስራሕ እዚ ይመስል። እዚ መጀመርታ እቲ ጭቃ መጀመርታ ምስ መጸ ንስራሕ ክዳሎ ከሎ እዚ ዓይነት ስራሕ እዚ ንናይ ኮሞዲኖ ልቺ ገለ ክንጥቀመሉ ንኽእል። እዚ መጀመርታ ተሰሪሑ ምስ ነቐጸ ጥራይ ብዘይ ወላ ሓንቲ መስርሕ ማለት እዩ። ተሰሪሓ ምስ ነቐጸት ቅድሚ ምብሳሉ እንታይ ይመስል፣ ምስ በሰለ ብባህላዊ መገዲ እንታይ ይመስል፣ እንደገና ብዘመናዊ መገዲ ምስ በሰለ ከኣ እንታይ ይመስል ዝሕብር መግለጺ እዩ። ኣብዚ ተመጺና ባንዴራ ሰውራ ኤርትራ ንርኢ ኣለና፣ ህዝባዊ ግንባር ማለት እዩ። እዛ ኮኾብ፣ እዚ ሕልኽላኽ ናይ ሰውራ እዩ እቲ ጨርቂ ገይረዮ ዘለኹ። እዚ ኮንጎ ናብዚ ሰጒሙ ገይረዮ ዘለኹ ከኣ ነዊሕ ጉዕዞ ከም ዝተጓዓዝና ማለት እዩ። ሰለስተ ኣስካላ ገይረ ኣለኹ፣ 30 ዓመት ብረታዊ ቃልሲ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ባንዴራ ሰውራ ኤርትራ ጸኒሑ፣ ባንዴራ መንግስቲ ኤርትራ መጺኡ ማለት እዩ። እዚኣ እንድሕር ንሪኣ ኣለና፣ ኣብ ትሽዓተ ዓስከሬን ደው ስከለታል ሲስተም ሰማእታት ማለት እዩ። ትሽዓተ ብሄራት ነፍሲ ወከፎም ብማዕረ ጾታ ከም ዝተበጀወ ኣብዚ ኸኣ ዓስከሬን ኣለና። እታ ዘውድስ ብሰማእታት ኣዕጽምቲ ሰማእታት ከም ዝቖመት ሓደራ ከምዚ ሕድሪ ከም ዘለና ማለት እዩ። ካብኡ እዚ ባግራውንድ እንድሕር መጺና እዚኦም ከ ንምንታይ እዮም ተሰዊኦም? እቶም ሰማእታትስ ንምንታይ እዮም ተሰዊኦም እንተልና ከኣ ኣብዚ ቀይሕ ኣለና። ሕጂ እዚ ኣትዩ ዘሎ ናይ ኢንዱስትሪ ምልክት እዩ። ብኢንዱስትሪ፣ ብትምህርቲ፣ ብልምዓት፣ ሰላም ምስ ጎረባብታ ዘለዋ ሃገር ንክትኸውን እዮም ተሰዊኦም። ብሃማደኤ ዞባ ማእከል ተጠርኒፈን ስነ ጥበባዊ ስርሓት ኣቕሪበን ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ፍርያተን ኣብ ከባቢኤን ካብ ዝረኽብኦ ዕንቂ፣ ክሻ፣ ላኻ፣ ስብርባር ጥርሙዝ፣ ስባር እንቋቑሖን ካልእን ከም ዘዳለውኦ ኣብሪሄን። ብዘይካዚ ቤት ትምህርቲ ስርሓት ካይላ ኣስመራ ንመጀመርታ ግዜኣ ፍርያታ ኣብ ፌስቲቫል ኣቕሪባ ኣላ። ኣብዚ እዋን እዚ ቁጽሪ መሃዝትን ሰናዕትን እናበዝሐ፣ ዘቕርብዎ ፍርያት ድማ ብዓይነቱ እናማዕበለን እናወርጸጸን ይመጽእ ከምዘሎ ኣብ ሃገራዊ ፈስቲቫልን ፈስቲቫል መንእሰያትን ዝቐረቡ ፍርያት ምስክር እዮም። ብዝተፈላለዩ ኣካላት ዝግበር ቀጻሊ ምትብባዕ ድማ እዞም ሰናዕቲ ፍርያቶም ብተዓጻጻፊ ንኸዕብዩን ኣብ ረብሓ ህዝቢ ንኸውዕሉን እወታዊ ድርኺት እዩ ዘለዎ። ኣብ ናይ ሎሚ ዓመት ሃገራዊ ፈስቲቫል ፍርያቶም ኣቕሪቦም ዘለዉ መንእሰያት ኣብ ምህዞን ሰንዓን ዝያዳ ኣተኩሮ ክግበር እዮም ዘዘኻኽሩ ዘለዉ። ንጸብጻብ ሃብቶም ፍረዝጊ ሻም ተወልደ። ሰንዓን ኣብ ምቅላል መነባብሮን ምዕባለ ሃገርን ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ዝያዳ ኣተኩሮ ክወሃቦን ደገፍ ክግበረሉን ኣብ ሃገራዊ ፌስቲቫል 2016 ውጽኢት ምህዞን ሰንዓን ዘቕረቡ ዜጋታት ኣዘኻኺሮም። ንሳቶም ንኤሪና ኣብ ዝሃብዎ ሓበሬታ፣ መንቀሊ ሓሳባት ንጥፈታቶም ኣብ ዕለታዊ ህይወት ወዲ ሰብ ዝርእይዎ ሃልኪ ዘስዕብ ኣገባብ ኣሰራርሓ ከም ዝኾነ፣ ውጽኢት ስርሖም ድማ ነዚ ንምቅላል ዝዓለመ ምዃኑ ኣብሪሆም። ዕላማና እንታይ ነይሩ? ብደቀቕቲ ነገራት፣ ብቐሸም፣ ብገለ ከመይ ጌርካ መግቢ ትሰርሕ እዩ። ነቲ ከባቢስ ካብ ምብራስ ከመይ ጌርካ ተድሕኖ። ካልኣይ ከኣ እቲ ቀንዲ ነገር ከኣ ንጥዕና ኣዴታት፣ ኣዴታት ብትኪ ዝመጽእ ብዙሕ ሳዕቤናት የጋጥመን ነይሩ። ሕጂ ትኪ ዝወሓደ እንደገና ከኣ more efficient ዝኾነ ከመይ ጌርካ solution ተምጽእ እዩ። ቅድሚ ሕጂ ብኤርትራውያን ዝማዕበለ ከም መጎጎ ኣድሓነትን ካልእን ዝኣመሰሉ ምህዞኣዊ ስራሕ ዓለማዊ ኣድናቖትን ተፈላጥነትን ምርካቡ ኣብቲ ጽላት ንዘሎ ዓቕሚ ዘተባብዕ ምዃኑ ብምጥቃስ፣ እቲ ንዕኡ ዝወሃብ ኣተኩሮ ክብ ምስ ዝብል ዝበለጸ ውጽኢት ክርከብ ከም ዝከኣል ገሊጾም። ኣብ ዝተፈላለየ ክሊ ዕድመ ዝርከቡ መሃዝቲ ዜጋታት ውዳቤኦምን ጥርናፈኦምን ምስ ዝሕይል፣ ከምኡውን ቀጻሊ ምክትታልን ምሕብሓብን ምስ ዝግበረሎም ክተባብዑ ስለ ዝኽእሉ፣ ብመንግስቲ ይኹን ብውልቂ ደገፍ ክግበረሎም ተላብዮም። እቲ ንሕና ዘለና ፍልጠትሲ ብዝኾነ ሚንስ ማለት እዩ ወርክሾፓት እንዳሃብካ ድገለስ ኣፕግሬድ ብምግባር ማለት እዩ። እቲ ንሕና ዘለና ሓሳባት ከዓ ሼር ብምግባር ወይ ከዓ ግሩፕ እንዳፈጠርና ማለት እዩ ኢንቨንት ክንገብር ክንገሳ ይኽእል ዘሊ ማለት እዩ። እዚ መንእሰይ ወለዶሲ ኣዝዩ ሓያል ኣተሓሳስባ ኣለዎ። ሕጂ ግን እንታይ ጸገም ኣሎ? ናይ ፋይናንስ ናይ ገለ ጸገም ስለ ዘለዎ እንድሕርዳ ተጠርኒፍና ሰሪሕና እንድሕርዳ ዝከታተሎ ኣካል እንድሕር ተረኺቡሲ ወላ ብሃገር ደረጃ ዓቢ ፍታሕ ከምጽእ ዝኽእል ስርሓት ክሰርሕ ይኽእል እዩ። ተዓዘብቲ ብወገኖም ቀሪቡ ዘሎ ስርሓት ኣብ ሃገርና ንዘሎ ዕቑር ዓቕሚ ዘርኢ ምዃኑ ብምሕባር፣ ኣብ ሃገራዊ ፈስቲቫል ጥራይ ከይተሓጽሩ ኣብ ካልእ እዋናት እውን ፍርያቶም ዘርእይሉ ቦታ ክውሰነሎምን ምክትታል ክግበረሎምን ኣዘኻኺሮም። ኣብ 22 ዓድታት ንኡስ ዞባ ዓረዛ መድሃኒት ጸረ ትራኮማ ዝተባህለ ሕማም ዓይኒ ካብ 3 ነሓሰ ጀሚሩ ይወሃብ ከም ዘሎ ወኪል ኤሪና ሓቢሩ። ኣብ ሚኒስትሪ ጥዕና ሓላፊ ሃገራዊ ምክልኻልን ምቁጽጻርን ዑረት ኣቶ ኣለም ዘካርያስ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ፣ እቲ መደብ ን20 መዓልታት ዝቕጽል ምዃኑ ጠቒሱ፣ ህዝቢ ንዓወት'ቲ ዕማም ምትሕብባሩ ከዕዝዝ ጸዊዑ። ካብ ሰብ ናብ ሰብ ናይ ምትሕልላፍ ተኽእሎ ዘለዎ ሕማም ትራኮማ ኣብቲ ንኡስ ዞባ ገና ከምቲ ዝድለ ከም ዘይነከየ ዝገለጸ ካብ ጨንፈር ሚኒስትሪ ጥዕና ዞባ ደቡብ ኣቶ ኢሳያስ ኣርኣያ፣ ጽሬት ገጽን ኣእዳውን ምዝውታር፣ ጽሬት ከባቢ ምውሓስ፣ ግቡእ መድሃኒት ምጥቃምን መጥባሕቲ ዓይንን ካብ ዑረት ዘድሕኑ ኣገባባት ምዃኖም ኣብሪሁ። ኣብቲ ንኡስ ዞባ፣ 66 ወከልቲ ጥዕና ዓድን ተሓጋገዝቶምን ብሰብ ሞያ ጥዕና እናተመርሑ ኣብ ምዕዳል መድሃኒት ብዝለዓለ ይነጥፉ ከም ዘለዉ ዝሓበረ ሓላፊ ማእከል ጥዕና ዓረዛ ነርስ ተኽለ ተስፋጊዮርጊስ፣ ህዝቢ ንዝወሃቦ መድሃኒት ብግቡእ ክጥቀመሉ ኣተሓሳሲቡ። ኣመሓዳሪ ንኡስ ዞባ ዓረዛ ኣቶ ዓንደመስቀል ኣድሓኖም ብግዲኡ፣ ህዝቢ ንሳዕቤናት ሕማም ትራኮማ ብግቡእ ተገንዚቡ ኣብ ምክልኻል እቲ ሕማምን ምፍዋሱን ክነጥፍ፣ ዝወሃቦ መድሃኒትን ምኽርን ድማ ብግቡእ ከተግብሮ ኣዘኻኺሩ። ሃገራዊ ኮንፈደሬሽን ሰራሕተኛታት ኤርትራ ጨንፈር ዞባ ሰሜናዊ ቀይሕ ባሕሪ ንሰራሕተኛታት ፋብሪካ ቸሜንቶ ገደም፣ ፋብሪካ ምፍራይ ጨው ምጽዋዕን ምስ ዕደና ምትእስሳር ዘለወን ካልኦት ትካላትን ኣብ ዕደናን ኣገባባትን ዘተኩረ ኣስተምህሮ ወዲቡ። ነቲ ኣስተምህሮ ካብ ዝሃቡ ክኢላታት ካብ ኢንስቲትዩት ቴክኖሎጂ ኤርትራ ኣቶ ሃብተኣብ ጸገ ነመጻጽኣን ታሪኽን ዕደና ኣብ ኤርትራን በጺሕዎ ዘሎ ደረጃን ከምኡውን መሬት ኤርትራ ሓቒፍዎ ዘሎ ጸጋታትን ኣመልኪቱ መብርሂ ሂቡ። ኣቶ ሃብተኣብ ንጥፈታት ዕደና ኣብ ሃገርና ንህዝብን ሃገርን ብዘርብሕን ንቐጻሊ ወለዶታት ኣብ ግምት ብዘእተወን ኣሰራርሓ ይካየድ ከም ዘሎ ብምጥቃስ፣ ኮለጃትና ዘፍርይኦ ዘለዋ ዓቕሚ ሰብ ኣብቲ ስራሕ ይዋሳእ ስለ ዘሎ፣ እቲ ስራሕ ሙሉእ ብሙሉእ ብኤርትራዊ ዓቕሚ ዝሰላሰለሉ እዋን ርሑቕ ከም ዘይኮነ ኣረዲኡ። ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ኩባንያ ዕደና ቢሻ ኣብ ምጽዋዕ ኣቶ ዘካርያስ ሃብተ ብወገኑ፣ ድሕነት ሰራሕተኛታት ንምውሓስ ንዝግበር ጥንቃቐ፣ ከምኡውን ኣብ ከባቢ ዕደና ዝርከቡ ተፈጥራዊ ጸጋታት ከይብከሉ ዝግበር ጻዕሪ ብዝምልከት ብኣብነት ኣሰንዩ ገሊጹ። ሓላፊ ጨንፈር ሃኮሰኤ ኣብ ዞባ ሰሜናዊ ቀይሕ ባሕሪ ኣቶ ሃይለ ጴጥሮስ ድማ፣ እቲ ኣስተምህሮ መቐጸልታ ናይቲ ንዝተፈላለያ ትካላት ክወሃብ ዝጸንሐ ኣፍልጦ ክብ ናይ ምባል መደባት ምዃኑ ኣብሪሁ። ሓላፊ ህግደፍ ኣብቲ ዞባ ኣቶ ሃይለ ተወልደብርሃን ድማ ንህልው ኩነታት ዝምልከት መብርሂ ሂቡ። ገዲም ተጋዳላይ ኣስመሮም ሃይመን ዓይቡ፣ ወዲ ሃይመን፣ ብዘጋጠሞ ሃንደበታዊ ሕማም ኣብ ሆስፒታል ኦሮታ ክንክን ክግበረሉ ድሕሪ ምጽናሕ፣ ትማሊ 8 ነሓሰ ኣብ መበል 71 ዓመት ዕድሚኡ ተሰዊኡ። ብዝሓደሮ ሃገራዊ ስምዒት፣ ኣብ 1974 ካብ ዓደን የመን ናብ ህዝባዊ ሓይልታት ዝተሰለፈ ወዲ ሃይመን፣ ክሳብ ኣብ 1994 ዝጣየስ፣ ካብ ተራ ክሳብ ሓላፊ ባጀትን ሎጂስቲክስን ክፍሊ ስለያን ጸጥታን፣ ንህዝቡን ሃገሩን ብልዑል ተወፋይነት ዘገልገለ ሓርበኛ እዩ። ገዲም ተጋዳላይ ኣስመሮም ሃይመን ኣቦ ሓሙሽተ ውሉዳት እዩ። ስነ ስርዓት ቀብሩ ድማ ጽባሕ ረቡዕ 10 ነሓሰ ልክዕ ፍርቂ መዓልቲ ኣብ መቓብር ሓርበኛታት ኣስመራ ክፍጸም እዩ። ወኪል ሃገራዊ ድሕነት ብመስዋእቲ ሓርበኛ ኣስመሮም ሃይመን ዝተሰምዖ መሪር ሓዘን እናገለጸ፣ ንስድራ ቤቱ፣ መቕርቡን መቓልስቱን ጽንዓት ይሃብኩም ይብል።